Cia, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Cia, Jack. Ayo. Cia, Jack. Ya, stop, stop, stop. Oke, pelan-pelan jo, Jack. Ya. Boleh. Stop, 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 stop. Bas. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Apa kabar, Lo? Kabar luar biasa. Bukan main. Sama deng cuaca, sama deng keadaan. Bukan main sekarang. Kan pagi-pagi. Pagi-pagi. Utu nentau kote hari pertama anak-anak baskola. Oh iyo, ini hari. Ini hari kote tanggal 14 hari Senin. Samua dari SD, SMP, SMA. Samua. Di mana-mana kemacetan terjadi. Ih, da pantas kita datang kamari tadi. Iya, iya. Biasa kan kalau dari arah Tikala sana itu sunyi-sunyi, toh. Iya, iya. Ada dang oto, mar. Ah, iya. Aduh, mar tadi memang padat. Mar tadi memang, aduh, padat. Memang samua pe dapa lia macet dong putar. Dia pe dapa lia macet, mo putar ka mana le? Itu le. Ngoni kira ini lagu putar ka kiri, ka kiri, ka kiri, ka kanan. Kita curiga kok ini torang pe kota Manado so lebe kacili sto. Nyanda, dia pe rumah-rumah so lebe banya, oto motor so lebe banya. Jalang-jalang so lebe kacili sto, kang. Jalang nyanda tatamba, Lo. Dia pe jalang itu tetap, cuma oto so lebe banya, motor so lebe banya, manusia pe perkembangan, melahirkan banya. Iyo to, jadi pertumbuhan kehidupan lebe banya. Ta kira ni kota mana, tong pe kota sama dengan apa kote dong bilang kalau rupa baju dang, mengerucut. Baju ja kacili. Jama apa itu dong jadi? Nyanda, kota tetap. Oh, nyanda, aman dang. Kalamaring bagimana? Ada pi pengucapan jo? Kalamaring nyanda pi pengucapan. Utu so ja bayangkan. Pernah pigi to? Alo le pernah pigi to? Odo, pernah. Kong? Kong cuma satu kali dan terakhir kali. Ah, itu. Kawa de tu hari, Utu bilang ada sudah. Sudah jo, kage le pengalaman sama deng Om Joli. Ada pigi to, pulang kamari memang persiapan babungkus dari tuang rumah. Tuang rumah ada se bungkus. Persiapan di jalang, ya. So abis tu da bawa kamari dari pengucapan, belum sampe-sampe, oto masih macet. Dia bilang, "So amper siang, belum dapat tumbus-tumbus." Aduh, kasiang. Nah, dia so bagitu. Pokoknya sama deng pan berspel lagu. Apa dah? Nyanda sampe tiga kali. Aduh, kasiang. Tu bilang, kalau mo pi pengucapan katu, memang katu rame, iyo to. Baku dapa deng sudara-sudara, baku dapa deng tamang-tamang. Mo baku dapa samua dang to. Iyo. Mar katu de pe resiko ya itu. Resiko. Macet. Mar ta heran kang? Kiapa tu? Biar tu macet luar biasa dapa tako, mar tetap banya jo tu mo pi. Kang. Orang Manado ini. Iyo no, kang. Di mana? Mar memang macet, so kalamaring kita lia kwa. Kalamaring kita da babilang-bilang pa tamang-tamang, kalau ada informasi macet, babilang kwa pa torang kamari to. Iya. Supaya boleh baku info dang. Ta lia Om Andri Suenas di orang Bitung, dia ada iko dari Tondano, kurang itu berarti, oh, menghindar macet ini. Oh, ada iko-iko jalang tikus, iko-iko kang? Jalang tikus. Oh, dia tahu sekali kalau tu jalang-jalang tikus. Oh, deng pang makang tikus le kok dia. Oh, apa dang? Eh, mar selamat pagi, oh, dapa badengar. Dapa badengar radio, selamat pagi samua. Selamat pagi. Apa kabar? Ada sehat-sehat jo? Ada bae-bae jo samua? Bae-bae jo samua. So siap to mo bertempur hari ini? Iya, hari Senin ini, Lo. Dong bilang kasiang. Hari panjang. Hari panjang, iyo. Padahal sama jo kalau mo pikir hari, satu hari 24 jam. Mar memang katu kita sandiri ja dapa rasa doh. Rupa kalamaring, aduh, besok so Senin lagi. Iya, sudah le. Lama lagi. So mulai anak-anak, ibu-ibu rumah tangga so bangun pagi-pagi. Iyo, kasiang. Ini biasa kalau hari-hari Senin bagini, itu om-om bas dang ja lome. Lantaran kiapa dong lome? Dong ja rasa lome. No panjang to. Ada. Aduh, pe lama lima hari Sabtu. Oh, mau terima pembayaran panjar. Iyo. Utu kira dia lome lantaran belum bapanjar. Eh, mar tong mau menyapa katu kang. Iyo, torang pe pemerintah. Selamat Dari yang pagi. Paling atas dulu. Iyo, sampai di Tingkat tinggi. dari presiden, presiden, wakil presiden, turun kamari ke Kabinet Merah Putih, kang. Para menteri, para pejabat-pejabat negara, apa lagi? Iyo, samua pokoknya. Kepala-kepala, petinggi-petinggi negara. Petinggi-petinggi, ya, sampai di torang pe daerah di Sulawesi Utara. Oh iyo, torang pe gubernur, wakil gubernur, nah. Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, bar torang turun ke kecamatan-kecamatan. Kecamatan, kelurahan, lingkungan, Camat, sampai kepala-kepala, lurah, jaga. Maweteng, maweteng, iya, kang. Ah, ngana pe bilang wali kota, tadi Utu lewat di kantor wali kota, ada upacara. Upacara, oh, tadi. Iyo, memang biasa kalau hari Senin ja upacara. Ah, dengar-dengar kata dong pe hari ulang tahun, kata, Manado, kata. Oh, iyo, ini hari. Keberapa itu, lo? 900 ka 400? Eh, 402. Ampa, wih. Odoh, so bukang tua itu. Odoh. So sangat oldies itu. Dorang bilang, so kembali ke tua-tuaan. Iyo, kasiang. Itu apa ya, dong bilang kalau 402 do tahun berapa itu, eh? Itu, tadi Utu lewat kamari. Aduh, pe banyak ini. Ada, dia dari camat-camat, sto. Oh, lurah-lurah. Oh, semua ada hadir dang berarti, kang. Ada Pak Kapolres pe, kalau nggak salah Pak Kapolres to pe oto le ada. Berarti dari Forkopimda le ada, sto, kang. Oh, samua lengkap. Semua sto itu. Samua sampe deng depe di bawah, di bawah sekali itu. Iya. Odoh, 402 berarti itu tahun 1623. Duh, dorang itu kota Manado ada. Jadi dia pantas, kok. Duh, ada, duh. Ada lagu Kota Manado yang sangat kucintai. Kita nyanda mo lupa. Dari kita masih kacili sampe kita so basar. Ah, jaga pigi di kobong. Jaga pigi di pasar. Rampa-rampa so nae. Iyo, odo iyo. Eh, mar tunggu dulu. Apa? Torang belum kelar menyapa. Katu. Eh, oma-opa, lansia. Iyo. Ah, om-om, tanta-tanta. Muda-muda, mudi-mudi. Nyonya, nona-nona, nyong-nyong. Nyong-nyong. Ade-ade samua. Ade-ade. Yang da babadengar di pasar, yang da babadengar di oto. Di rumah-rumah, rumah yang nyanda pake tangga, deng memang ada tangga. Ada tangga, rumah kacili, rumah basar. Basar, rumah perumahan, yang masih kredit maupun yang so lunas. Selamat pagi, Sam. Rumah di kobong, rumah di sawah, rumah di kota. Selamat pagi. Ah, ada babadengar di terminal-terminal, di pom-pom bensin. Di sekolah-sekolah, di kantin-kantin, di jalang le. Odo, Utu. Iyo, hati-hati di jalang. Lantaran kendaraan banyak sekali kaluar. Odo. Macet. Macet. Luar biasa macet ini. Baru di mana lagi? Di pante-pante. Pante. Di kobong-kobong, kobong pece, kobong kering. Pokoknya, Pokoknya kobong. Pokoknya kobong. Banyak orang Jawa pokoknya badengar. Di mana pun ngoni, iyo. Sekarang kan torang pe RRI, biar le di ujung mana, yang penting ada pulsa. Ada pulsa, so di Boleh ujung mau dengar. Ngana cuma mo ketik, bagi klik, iyo to. Yang penting ngana pe jari itu Ah, nyana lincah. Kena, nyana kena dengan apa dorang bilang, deng ada luka. Nah, dari apa kalau ada luka? Ada luka pasti kan nyana tapencet itu loh. Sakit. Sakit. Oh iyo, butul, butul. Nah, tindis deng tumit. Aduh, bagimana, eh? Oh, si katu baku-baku sedo kalau pagi-pagi mesti begini. Baku-baku sedo. Mar, ini kan di Manado macet. Iya, toh? Macet itu di mana-mana. Kalau ngana dang dari Tondano kamari, bagimana? Macet le di sana? Tondano aman-aman. Oh, lo. Aman-aman. Sampe Tomohon aman-aman. Oh. Memang pe maso kamari. Nah, mulai dari mana pe macet? Pe maso kamari ring road mas, ko melo kiri Bumi Nyiur. Ya, sudah. Utu bilang terlambat sudah kau datang padaku. Oh, kasiang, eh. Utu bilang, aduh, aduh, Alo. Apalagi itu di ring road, kang. Aduh, dapat aku depe macet situ, kang, paling, kang. Utu bilang, aduh, Alo, so batunggu ini. Lantaran Tin kan nyanda di sini. Tin da di Bali, lo. Mana tahu dia ada pi Bali. Oh, tuang. Aduh. Ngana, pi Bali babli apa dorang? Ya, ada pigi salah satu acara. Oh, ada pasiar dang. Dong pe acara keluarga sto. Oh, oh. Aduh, da banyak dorang di sana. Iyo. Iyo, ada Ibu Oh, Dodo, Meita, eh. Ibu Teti. Ya, ada le tu nona satu. Iyo. Oh, Nurul, Nurul. Nurul. Oh, katu, dorang ada, eh. Oh, Tin ada pasiar-pasiar, jelong-jelong. Tugas negara sto kwa, kang. Ada salah satu, ada apa, ada kegiatan, dang. Kegiatan deng acara. Oh, katu, eh, suecu, suecu. Iyo. Eh, jang lupa kalau mau pulang kamari, jang lupa. Eh, jang oleh-oleh. Jang ngoni cuma balenggang kangkung. Iyo, kasiang biar cuma to. Iyo, kous. Kous atau apa ke, selop dari apa itu tuh, dari bilang. Iyo, tuh dong bilang apa kok tuh selop itu yang, aduh, pokoknya itu, no. Iyo. Pokoknya yang hati, penting, yang penting iyo. Kita XXL, eh. Iyo. Hati-hati, Tin, jang bule dapa pa ngana. Oh, biar jo. Kalau memang jodoh kan, siapa tahu toh. Baru memang katu sekarang sekolah-sekolah, kang. Lo, iyo, eh. Sekolah-sekolah. Nah, sekolah-sekolah so mulai. Dengan tu sekolah apa itu dorang dia bilang tu pemerintah punya? Sekolah, sekolah rakyat. Rakyat. Nah, oh, so mulai kata dengan tanggal 14 ini dengar-dengar. Oh iyo, kang. Mar itu nanti sekolah rakyat kok itu sama deng dulu-dulu, kang. Iyo. So itu dong dia bilang dang tu lulus, lulus. Oh, dia kok lulus SR, dari sekolah rakyat. SR dulu. Sekolah Belanda itu dulu. Oh, sekolah Belanda. Oh, mar katu so beda, no? Sekarang. Ah. Beda. Tadengar kata kwa tu sekolah rakyat itu pemerintah apa dong bilang? Tanggung samua. Tanggung samua. Pokoknya ngana berarti kurang sampe deng depe seragam apa, seragam samua, kan? Ada lo. Jadi ngana kurang bawa diri, no? Oh, iyo. Iyo, jadi seragam, capatu, ransel, kaus kaki. Ransel apa? Tas-tas sekolah, buku-buku. Iyo, samua do. De, oh, de, asrama kata. Pake asrama le, lo. Aduh, sedap sekali. Free. Free. So free makang, free belajar, belajar, free tinggal. Free tidor, mandi, aer pemerintah apa? Oh. Belum, le. Berarti mandi dong se mandi, le, berarti itu. Nyanda. Aku Oh, mandi nyanda. Dulu. Oh, ta kira le bagitu. Kong anak so remaja masih itu samua, samua anak sekolah itu, atau bagimana itu, eh? Itu dorang dengar kata kwa, itu cuma tu anak-anak yang rentan putus sekolah kata kan? Iya, iya. Kata bagitu kata Ikong, bukan le apa. Kalau ngana masih mampu, ah, itu dorangnya apa? Itu kata dorang bilang ada miskin, nah, ada miskin malendong. Oh iyo. Iyo, miskin apa dang dorang dia bilang tu rupa cuaca itu, cuaca ekstrim. Orang Nado bilang kok kalau miskin sekali, miskin malendong. So apa, so susah le kong miskin malendong. Mar biasanya kalau gratis bagitu baku rampas. Rampas. Baku rampas kasiang. So itu untuk jaga bilang pa dorang tu hari, dorang ja datang-datang survei itu, ambil-ambil itu data, data so musti penting sekali itu. Ta bilang, eh, ngoni, ngoni ambil data, data bae-bae. Jang kombaling ada tu orang-orang pura-pura, pura-pura miskin. Nah. Banyak apalagi gratis bagitu loh. Oh, kita kok pe om, ta pe tanta kok di iyo toh. Berpengaruh kok di tapi dinas. Iyo. Eh, so pasti masuk. Pengaruh sekali tapi apa? Apa tapi dang? Om itu pe pengaruh. Aduh, iyo. Nya ada yang mau blok kena kirim barmaeng voli. Itu le. Ta pe mama PKK, eh, kapala-kapala. Iyo. Dapa inga dulu eh. Iyo. Tu om itu deng ta pe mama baku pangge hei. Jadi so, kan ada tu bagitu sekarang lo. Iyo. Mar asal memang so musti data betul-betul. Yang kurang kage katu mar. Toh? Iya. Memang, memang apa, masih boleh kong stel-stel bilang miskin. Toh? Kasiang. Ja apa, ja ada urus ke sana bae-bae. Iyo toh, ja apalagi memang itu tuh miskin sekali. Jangan tuh orang tuh memang punya depe hak untuk mo sekolah di situ, malah dorang, iyo, ngoni nyanda tulis ke sana. Iyo. Oh, apa barasa malo sandiri jo no. Iyo. Tahu-tahu kwa ini apa nya cocok for ngoni, ngoni mo stel-stel mo iyo toh. Jadi kalau apalagi kok sekarang lo, kalau ngana lia-lia jo toh. Kalau apalagi tu berakhiran tis itu, aduh. Oh, apa dang? Kecuali tus. Tus, tus. Oh, kalau tus, eh, oh, tus itu sadap. Kalau ngana bage deng panas-panas, aduh, sadap sekali itu ngana bage deng kangkong ca campur paku. Apalagi beras pe mahal bagini. Iyo doh, kasiang. Mar heran nge. Beras pe mahal, rampa-rampa pe mahal. Iyo. Iyo, daging pe mahal. Mar tetap terlaksana pengucapan. Iyo, eh. Iya. Hari Minggu, hari Minggu tanggal 20, eh, tanggal 20 tu hari Minggu. Minahasa lo. Pa torang. Oh, minggu depan, kang. Minggu depan. So banyak sekali tu orang-orang ja ba catering. Kalau pa torang di Tondano sana, oh, berarti di Wulauan. So banyak tu dorang mo ba apa kote, ba tampung apa kote. Dong so mo bli kong dong mo simpang. Ah, dorang simpang di kulkas. So banya nanti bli rica. Lantaran sekarang kan masih, harga-harga masih belum bilang, harga pidis. Iyo, belum talalu pidis. Oh, belum talalu pidis. Nanti kalau mulai hari Jumat bilang kok so sara. So baturung. Oh, so baturung. Tu hari ada 85, ada yang 90. Jadi, aduh, mar ngana tunggu. Tu hari untuk batanya. Kong, kalau reken hari Sabtu, dia bilang, "Paling main di 120." Hah? Oh, tuang, kalau so bagitu mo bagimana? Sama deng kemarin kita ada bli rica tu. Aduh, tuhai. Eh, 10.000. Tuang ngali jo ini, 10 biji. Nya sampe 10. Tuang ngali jo. Itu sekarang. Mar memang katu kang. Ini kiapa so kang, samua kong bole mo nae samua. Sekarang umpamanya pa untuk pe kampung sana di Wulauan, Tondano. Ada banya tu tanta-tanta so dorang pe paket-paket. Ada paket makanan, ada paket kukis. Dorang so mulai tawarkan. So mulai-mulai dang. So mulai tawarkan lo supaya, ibu-ibu, bapak-bapak, saudara-saudara, kalau ngoni malas mo masa, napa torang akan menyediakan. Iyo to, ini makanan. Bagimana jo mo bajalang dorang pe usaha tu dia kalau samua nae? Aduh, so itu kan tu ada, so, kan banyak yang tu bilang, cuma ingat dong so ja simpang-simpang sto kong. Iyo, sto, so dorang so da bastok lebe dulu sto. Dong so timbun dang dong bilang. Jadi dorang semua bilang, jadi daripada ngoni malas mo memasak, pesan jo. Iyo to. Pesan. Sama deng pa torang di sana di Kampung Ulam, pa Oma Yul, Om Cion pe meitua. Sudah dia so mulai sampe dodol. Iyo, Tanta Del, Tanta Del tu di rumah ijo. Tanta Del, Om Edi. So mulai dorang bilang, "Dodol bagini satu bungkus." Jadi, ayam rabe-rabe bagini, gado-gado. Ayam santang. Ah, kukis galang, so ada lo. Jadi macam-macam depe apa. Iyo, kalau jadi katu memang so tasadia dang kang. So tasadia. So nya perlu mo balalala mo babeking ini, beking itu. Daripada ngana mo balalala, baru kalau ngana biking dodol, ngana mo kore ka sana, 2 jam lebe bakore lo. Iyo. Jadi rupa dorang Tanta Del katu, pa dong Edi situ sudah dong, dorang so mulai jadi lengkap depe menu. So lengkap depe menu lo, ngana kurang sadia, yang penting katu fulus. Oh iyo, betul, betul kang. Kalau pa Tanta Hesti, Oh, pa Tanta Hesti kiapa lei komang? Gama pe mama dang. Oh, dia kukis-kukis. Kukis-kukis. Aduh, beda kukis basah, kukis kering ada. Lo kurang doi. Oh, iyo lei, sama kurang doi. Mar memang katu bukan sama deng ngana bilang tadi tu. Depe mahal kan ini bumbu-bumbu, rampa-rampa, ini dang bahan-bahan kukis. Mar tetap sadap. Tetap, oh, tetap enak kang. Iyo, ta iko ngana pe gergantang. Dong bilang nyanda mengurangi rasa dang. Nyanda mengurangi rasa. Oh, bagitu. Ta kira ja sesuaikan dengan depe harga. To, semakin murah, semakin laeng depe rasa. Sama, untuk tu hari dorang rasa sama samua. Mar yang penting katu Tanta Lani di Luan. Aduh, dorang lei sama samua katu. Yang untuk bilang, yang penting katu depe rasa. Sama dia lo bilang kan, yang penting depe rasa. Yang penting, iyo, betul. Biar samua mahal, to, tetap so musti sesuaikan deng depe rasa. Iyo, jang ngoni lia rica mahal, garang mahal, kong ngoni kase tawar. Iyo, jangan. Iyo, betul. Jadi memang itu banyak sekali, apalagi di, pa torang di sana, dang, aduh, so banyak. Ngana katu kurang. Oh, so banyak ja bapesang dang. So, ya, banyak ja bapesang. Kurang katu 1 minggu. Berarti ngana so bapesang berarti? Atau mo beking sandiri jo? Ada, untuk kurang mo lia pa meitua. Kurang mo lia. Oh. Kalau meitua ada garta-garta, iyo tu. Tidak ada. Mar, so musti sadia, jang tau jo tu meitua maraju. So, itu lei, untuk bilang, ya, yang penting ada jo tu mo makang. Iyo to. Kalau ada orang bilang, dia bilang, batelfon kemarin, tu boleh mo pasiar. Deng kita lei mo pasiar. Iyo tu. Oh, bagitu. Supaya dong jang mo pasiar akang. Iyo, aduh, pe mahal lei bagini. Bukan itu lei. Oh, berarti ini hari ada mo bapesta Manado ini berarti, kang? Iyo, kang. Atau dia mo bikin pengucapan. Jangan ko orang-orang Manado cuma tau mo bapasiar. Iyo, dorang lengkali lentok malo lo. Dong cuma tau pasiar. Oh, Minsel pengucapan. Torang pasiar. Kong ngoni nya pernah bikin pengucapan. Nah, itu lei. Berarti ini Manado siap-siap orang mo serbu. Iya. Ko ada beberapa kota ko untuk lia-lia, kecuali katu Tomohon. Taslak lei ko hari Senin lei, kang. Hari Senin ko dia hari Minggu pasti dong bikin pengucapan. Odo, iyo, odo, mar. Berarti jadi alasan lagi ini mau pulang itu capat le. Ini, toh? Aduh, pe pengucapan nih. Iya. Pengucapan kita mau minta izin. So itu dong, tu hari pemerintah Kota Manado bilang, ngoni bamalo sadiki. Jangan ngoni ku cuma tahu pi pasiar, nyanda pernah mo babeking pengucapan. Nah, babeking le kua. Babeking, rayakan jo deng sederhana. Toh? Iyo. Nya perlu yang mahal-mahal, yang penting so ada ayam, so ada daging, toh. Iya. Yang penting samua ada. Yang penting samua ada. Kalau ada ayam bakar, sadia ka sana ada budak. Iyo, cuma aku mo colo-colo. No, apa so dang? Itu do ini katu, Kota Manado. Kalau semua dengar pengucapan, boleh mo pasiar. Kong balas ke sana. Kong ngoni pe pengucapan dang tempo apa? So musti katu baku balas, toh? Jangan cuma tahu pigi, kong apa, jang cuma tahu mana, nya pernah napa. Napa, iya. Toh? Ya, yang cuma, ya apa, cuma tahu bakunya. Nyanda pernah ngana beli baras. Eh, mar, bawa carita katu torang pe Torang pe topik apa, kote? Judul ini hari. Topik apa ini? Iyo, tong pe judul ini hari. Ada. Oh. Optimalisasi rekrutmen anggota Polri guna meningkatkan profesionalisme. Oh, sama deng pendaftaran, rekrutmen. Ah, ih, ta kira tu hari sudah ini. Dia tu hari kok tu tahu dia sudah. Untuk dorang mo apa ulang tu? Oh. Mo penerimaan pegawai, penerimaan pegawai. Oh, maksudnya ini dorang mau lebih tekankan itu profesionalisme. Profesionalisme. Eh, lo, tong pe. Mar sekarang tu biasa kok dorang ja bayar. Hah? Ja bayar. Bayar apa, eh? Bayar pendaftaran lo. Mas, oh. Kalau ngana menyediakan uang Pertandingan berapa ini, dang. Juta, eh, ngana kira ini bermain catur. Oh, ta kira pertandingan. Ih, sekarang kan dorang so ada prinsip betah. Betah. Yang tidak betah silakan menyediakan yang bergetah. Dorang pe prinsip betah itu bersih, transparan, akuntabel, deng humanis. Ha, so bagitu dang. So bagitu sekarang tu. tak uang neng tahu. Iyo. Oh, itu dong bagus itu. Dong ja bilang kata tu bilang musti bayar. Iya. Itu karang-karang sto dorang kang. Wah, tu, ya, hari. Betul sto kage kang. Nyanda betul di apa ya, kadang-kadang ada lo, no. Nintau kwa sekarang. Oh, jadi memang betul dang. Tu, iya, kalau ngana so mo lulus, tu hari kwa Utu memang Ih, memang ada de pe tes-tes itu. Ada tes-tes, sedang listrik kwa ada tespen ja kase kalau manyala nyanda, ini pake tespen. Ah, gitu. Iyo. Oh, ta kira murni samua. Sedang kwa Utu tu hari, Utu pe kakak pe anak masuk situ musti sediakan bagini. Oh. Ya nyanda kas yang ada doi. Ini kan sebenarnya dorang bagaimana mau ciptakan institusi kepolisian itu supaya profesional. Iya. Bebas dari praktek kecurangan. Oh, mar kalau Utu kwa pe apa, ja, biasanya kalau so mo ada penerimaan polisi atau tentara, ya apa? So banyak sekali tu orang-orang yang torang nya kenal. Oh, ada iyo, kang. Dari mana dia? So mo babiking KTP. Oh, mo ada dari ini kwa. Padahal nintau kote mo maso, mo mendaftar jadi anggota TNI, mo jadi anggota polisi. Itu babilang mo biking KTP. Ada tu mo ba urus apa kote, SCKC? Iya, apa? Oh, Sekolah Ciptakan Kerja. Oh, iyo. Ya, apa SCKC? Mau, surat S Keterangan. Iyo, SKCK. Oh, SKCK. Apa itu? Iyo, itu kita pernah dapa inga tu waktu ada mo pi urus tu kacili pe SKCK to. Iya, iya. Surat keterangan apa itu, lo? Iyo, surat keterangan kerja ka apa dia bilang? Begitu dang. Pokoknya begitu. Iya. Kalau rupa mo melamar kerja kan so musti ada SCKC. Iya, apa SKCK sekarang, to? Surat keterangan sama deng kelakuan baik itu kan kepolisian. Mungkin begitu. Jadi surat keterangan catatan kriminal. Berarti berkelakuan. Berarti berkelakuan baik. Bagus. SKKB dulu kwa itu. Oh. Surat keterangan kelakuan baik. Kelakuan baik. Oh. Sekarang ganti-ganti mar sama jo de pe tujuan. Sama, kang. Iya to. Kong kita da dengar-dengar tu itu percakapan ada tu yang mo babiking tu SKCK deng tu anggota dang. Iya. Tu om polisi. Kong dia bilang, dia tanya-tanya. Nih, dari mana ngana ini? Iya, iya. Oh, kiapa ngana mo biking ini? Iya. Oh, ada mo melamar kerja. Melamar kerja. Melamar kerja atau mo stel, mo apa ngana ini? Iya, ngana dari mana? Kiapa kwa ngana dari luar bagini? Iya, iya. Dia tanya jadi, dang. Iyo. Iyo, jadi mo babiking itu dang seolah-olah merupakan dang begitu. Iyo. Apalagi sekarang tu bagini. Mar, ya, yang penting juga tu nyanda rupa dulu-dulu. Oh. Kalau dulu-dulu memang. Oh, musti. Iyo. So musti. Sedang biar dia anggota le. Anggota apa ka, anggota masyarakat atau apa tetap. Salah lagi. Surat keterangan catatan kepolisian. Oh, bukan kriminal dang. Iyo, bukan kriminal. Bagitu, ta kira. Jadi memang katu sekarang Utu lia-lia dang. Memang katu beda-beda no. Oh, sekarang so nyanda dang tu pake. Mudah-mudahan jo sekarang so nyanda ja pake tu dua jare baku pici bagini. Iyo to? Ngana tau jo kalau so baku pici bagini. Lama-lama ngana pici-pici terus panas dia. Mar kalau cuma 100.000 biar jo. Nya apa-apa. Taruhlah dia pe ongkos dia le ba ketik. Iyo, kasiang. Mar kalau dia banya lo. Banya. Kalau memang banya skali so. Deng jut-jut mar nyanda, sekarang Utu dengar-dengar Kapolri so mo apa, mo tegaskan dang. Makanya kan itu prinsip BETAH itu sekarang so musti transparansi. Iyo. Apa deng bilang keadilan, keadilan dalam rekrutmen penting. Iyo. Untuk boleh mo pastikan supaya ini apa institusi Polri boleh menghasilkan anggota-anggota yang berkemampuan profesional. Iya, betul. Ada punya integritas tinggi, profesionalisme. Supaya kalau dia cuma berdasarkan doi, ya no, dia serta dia lulus kamari, dia pe pelayanan nya terlalu bagus. Iya, doi kwa no. Iya to, yang penting da bayar. Mar kalau dia ada tes, aduh, dulu disiplin sekali tu anak-anak bagitu. Sama deng ada tu kita da bajalang, kong itu anak kasiang da batanya pa de pe papa. Iya. To? Iya, ada anak bertanya pada bapaknya. Dia bilang, "Pak, Pak." "Kiapa?" "Kiapa dorang sana tu om-om pol tu dia? Kiapa dong pe puru pai-pai kang?" "Oh, dorang itu abis makang, De." Iyo, smokol. Rata-rata dorang bagitu samua no. Gode-gode kang dorang. Gode-gode, lantaran dong manyadudu. Udah tu, betul ka ada tu hari kan orang bilang, sekarang ada program polisi se turung puru. Oh iyo. Tu hari lo, karena so lupa itu. Oh. Jadi oh, nimbole dudu-dudu berarti kang. Tetap so musti beraktivitas. Pelayanan katu musti bang. Namanya kan polisi itu dorang bilang apa, dorang bilang untuk so musti mengayomi masyarakat. Eh, da pantas sekarang kang. Kalaupun ada misalnya ada kekacauan di mana, laju skali dong mo turung. Cepat lo. Makanya kan tu kerja sama dengan masyarakat juga itu penting. Tu langsung capat kase tau, eh Om Pol, kasiang napa di sini, aduh, ada kekacauan. Dong so mangamu, eh laju tu motor-motor. Ada tarkam atau apa lo? Iyo tu, itu motor-motor itang ni, tu oto-oto itang laju skali dong mo muncul. Supaya katu tu depe, orang bilang depe pelayanan kepada masyarakat lebih bagus. Oh iya. Memang katu sekarang untuk lia-lia dan untuk kantor-kantor pelayanan untuk masyarakat, sama deng rumah sakit. Ah, kiapa? Depe pelayanan so lebe bagus. So lebih bagus. Iyo, khususnya tu hari ko untuk da pigi to. Memang sebentar lagi mo pigi no di Rumah Sakit Umum Kandou. Mo pi bapriksa. Mo pi bakontrol di bagian apa, poli jantung. Oh, depe pelayanan bagus skali lo di Rumah Sakit Kandou sana. Depe pasien-pasien kebanyakan so oldies-oldies lo. Ja dapa doi? Nyanda, nyanda ja kase doi di sana. Ja dapa doi? Ngana itu kalau depe pelayanan bagus, berarti ja kase doi, nyanda e? Oh nyanda. Nyanda dang begitu. Oh, berarti ja dapa makang berarti kan? Nyanda, yang penting itu ngana ada pe pencet ke sana itu tombol, cek, dia keluar kemari. Depe, kalau depe Anda sudah sembuh, Anda sudah sembuh, begitu? Depe kertas antrian, dapat nomor. Jadi nanti tu komputer bapangge nomor antrian 29. Oh, siap-siap di apa. Jadi depe pelayanan katu bagus. Di poli jantung sana so bagus, di rumah-rumah sakit. Lantaran tu hari kan direktur do banyak pengeluhan dari Baober saja. Itu lalu, pengeluhan lalu bilang apa le tu parkir parkir. Mar sekarang so se turung lo. Oh, so turung. So kembali ke jalan yang benar. Oh kasiang. Iyo. So musti bertobat. Butul. So musti itu. Kalau nyanda katu dorang pikiran, duh salah tiap hari-hari ngoni. Mar depe pelayanan bagus. Oh jadi pelayanan so serba bagus. Serba bagus. Apalagi kan sekarang so 402. So musti lebe bagus. Kota Manado itu lo. Kota Manado pelayanan semua so musti bagus. Iyo. Jadi torang pe topik ini hari tentang optimalisasi rekrutmen anggota Polri guna meningkatkan profesionalisme. Itu ne tong pe topik. Jadi kalau mungkin ada pengalaman, bagaimana ada usul-usul mungkin for torang pe Manado? Iyo, ada solusi. Silakan. Apa, selain di topik, ngoni juga boleh ada kase masukan di apa, ada laeng dang. Butul. Pokoknya informasi laeng. Kirim juga di SMS ataupun di WA di 082195835080. Oke. Iyo, yuk. Torang mo isi, mo bale ulang dulu, ne? Yo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, jadi torang so bale ulang for ngoni ini pagi. Jadi torang pe topik ini pagi. Iya. Soal rekrutmen, optimalisasi rekrutmen anggota Polri guna meningkatkan profesionalisme. Oke, jadi lebih profesional, kan? Nah, supaya lebih profesional. Ada pengalaman ngoni mungkin dengan pendaftaran? Pendaftaran, ada yang pernah masuk polisi, ada yang so jadi polisi, iyo, ada yang belum jadi polisi, ada yang belum jadi-jadi polisi. Jadi katu itu tahapan seleksi itu calon taruna dang. Iya. Itu samua katu ada depe, iko depe proses-proses dang. Kang? Jadi depe pendaftaran ada depe proses-proses. Iyo, ada pemeriksaan kesehatan, pemeriksaan psikologi, iya, ada uji akademik, ada periksa jasmani, bagitu tu. Oh, bagitu dang. Mar, itu apa dong bilang, banyak tu nilai casis yang so memenuhi syarat, mar kuota kelulusan itu yang menentukan. Oh, jadi depe kuota kelulusan cuma 200, jangan harap kalau ngana pe nomor so 201 kong ngana mo tumbus, so nyanda. Jadi yang hanya memenuhi ranking kata. Oh, bagitu dang. Bagitu. Ada ranking-ranking. Ranking-ranking, iyo. Itu yang jadi bagitu kan, apa dong bilang, orang-orang pande itu. Iyo, kan. Iyo, bukang sambarang. Betul. Ini mo ator-ator orang ini. Iyo, mo prit-prit oto-oto yang dusu-dusu orang. Mo dusu orang, mo tangka-tangka orang. Apa dang? Deng so musti barani. Iyo, kalau ngana pe badan cuma krempeng bagitu ya, no. Cuma kanino ya. Iyo, dorang ora rupa palinggir kan. Apa dang? Ma rata-rata talia memang dong pai-pai. Iya, depe dong bilang sterek-sterek. Oh, sterek-sterek, goros-goros. Betul, katu yang penting katu samua duka depe kemampuan, skill. Skill, nah itu kemampuan SDM. SDM, dia mesti kuasai samua. So musti capat berpikir. Iyo, ini ada. So musti kreatif. Kreatif, ada punya inovasi. Ah itu. Jangan cuma harap-harap ujang dari langit. No. Mar jang lupa sabantar kata ada mo pesta rakyat. Oh, dalam rangka? Pesta rakyat dalam rangka ini, itu Manado pe ulang tahun. Itu ada kegiatan-kegiatan kote itu, ada karnaval budaya, ada line dance, ada band, ada fashion show, ada stand up. Komedi. Stand up komedi. Iyo, ada pesta bunga api, kembang api. Kembang api. Duh, pesta lo mulai sore kata. Berarti makan bersama juga ada. Oh, apa dang? Pesta ini ko bang, iyo to. Pesta ko nyanda mo kase makang. Bukan pesta itu, orang Manado bilang. Itu le. Yang namanya pesta berarti so musti rame. Iyo, ko depe tampa di mana lo? Di kantor wali kota cu. Belum, pokoknya. Yang penting ada depe acara. Yang penting ada depe acara. Bagitu dang. Oh, di apa? Di pasar tematik Tongkaina. Tematik Tongkaina. Dorang kok biasa dong so ja bikin depe pusat kan di sana. Kan pe jauh sekali do eh. Suka pigi, beking jo ke di lapangan Tikala. Lapangan Tikala supaya pusat kota. Supaya di tengah. Iyo, di pusat kota sama orang. Orang Banjer boleh mo pigi, orang Malalayang boleh mo datang, orang Tuminting boleh mo. Semua baku dapat di situ. Iya, betul. Baku dapat di dekat. Ini untuk semua baca. Oh iyo, baca jo. Ini dari Ahmad. Assalamualaikum, Om Utu. Waalaikumsalam. Ada yang Om Alo, kang. Iyo. Yo. Selamat pagi, selamat hari Senin. Pagi, Dudu. Iya. Bicara tentang penerimaan torang pe taruna-taruna polisi yang baru. Nah. Iya. Kita pe anak pernah masuk. Eh, kok? Mar kasiang maso mana? Maso polisi. Oh, maso. Oh. Bukan maso rumah ini loh. Jadi, mar ada ni anak lulus. Lantaran ya. Oh, kasiang. Dia pe tinggi. Kala di tinggi. Oh. Dia pe tinggi cuma beda 1 senti. Cuma beda 1 senti, berapa? Dengan yang ada lulus. Oh, bagitu eh. Aduh, terpaksa. Yang plus kok ada pake sepatu tinggi supaya lewat pa dia. Supaya sapa tahu. Ada alas dang tu sepatu. Iyo, setinggi sadiki kang. Bukan, musti lagi pande-pande. Sedang orang bajual rica iyo, di apa? Musti, dia iya. Depe liter dong ja toki dari bawah. Oh iyo kang. Iyo lo. Supaya dapa lia full. Heeh, dapa lia full sekali to. Padahal deng tahu kote depe dong so toki. Dong so toki. Sama dia ini tinggi, kok cuma 1 senti. Tinggi satu cuma iya. Kali aja cuma para 1 senti. Senti kok mau baku reken, iyo to. Heeh, jadi coba bagitu coba dah. Aja kong, ke sana. Kong apa dia bilang? Kong kata akhirnya nyana lulus dia. Oh pe. Kasihan. Nyana. Cuma lantaran 1 senti. Cuma lantaran lulus. 1 senti. Coba tambah akang sadiki juga. Iyo. Bagini, bagini lulus. Beda dengan anak ukur tanah. Orang pancuri 1 senti, nya kantara tuh. Aduh, mar nyanda no. Yang namanya tetap 1 senti, kalau ukur terus ke sana banyak senti itu mau pigi. Jadi memang basabar jo, sapa tahu tahun depan. So tatamba senti. So tatamba dia, so dia maso pas. Yang penting katu dorang bilang ngana punya skill, pengetahuan umum pande. Iyo. Iyo, itu yang dorang ja ukur. Atau so musti tambah akang sadiki supaya katu biar tuh. Iyo, betul itu. Ini ada dari N Raka. Oh, iyo. Pagi, Raka. Baober. Yo, pagi. Semangat belajar untuk torang pe ade-ade yang sudah Oh, iyo. Mulai sekolah kembali. Iyo, betul, betul, betul. Dan jangan lupa, buat torang samua, prinsip betah, betah bisa menjadi ini, wajah dan identitas, terutama di proses seleksi semua ASN. Oh. Ini kalau betah di apa, Pak? Di Polri, kepolisian. Iyo, bagitu. Nah, ini ada dari torang pe Pak Buts. Ini soal penerimaan anggota Polri, rekrutmen dan tesnya sudah baik. Tapi, ada depe tapi. Mar, alangkah baiknya pengumuman pantohir, penentuan akhir itu, pelulusan jang sampe berhari-hari. Oh. Soalnya kata akan ada peluang mata bermain. Ah, main mata, dia cubi-cubi sadiki to. Oh, itu. Kalau sama deng sepak bola baku injak kaki. No. Iya to. Kenapa? Kalau pengumuman dari panda panitia tatulis. Ngana pe nilai bagini. Iya, betul juga katu. Kalau supaya mau supaya ada terbuka. Kalau ada rupa pengumuman mau tunda berapa hari, bisa saja ngana pe nama dong ganti deng ngana pe kakak pe nama. Sama katu deng sekarang tu, ngana dengar-dengar ada mau buka pendaftaran untuk kepala lingkungan baru di Kota Manado. Ketling. Iyo, betul, betul. Cuma banyak juga katu yang bilang-bilang tu, ah, babutul jo ini ketua lingkungan. Iyo, kage le kumbali cuma bilang orang dalam. Nah, itu le. Deng so musti tahu bicara kalau ngana mau jadi kepala lingkungan sekarang. Banyak sekali orang yang mendaftar lo. Banyak, no. Iyo, lantaran dorang ada honor. 5 jut. Itu, no. Sapa nih mau 5 jut? Mar so musti siap maso turung got. Got, iyo. Jang mo stel-stel. Jang mo stel. Oh, jiji. Jangan. Jangan na ujang-ujang kong na mo cari tidor sadap. Pagi-pagi so musti bangun. Apa dang? So musti bajalang. Jangan ngana cuma langsung so tapili, cuma tu satu dua bulan ngana rajing. No, serta apa dang? Abis itu maso bulan ketiga, ngana sudah pala-pala. Ah, sadiki le kua. Tunggu le kua, lalu ada tidor. Pasti ada mimpi bagus. Iyo. Ngana lihat tu. Bersih jo dulu. Iyo. Nomor iki ilang. Ini dari Jokowi Tomohon. Iya. Tabea, tabea, Om Jokowi. Deng Alo, Tomohon basomu-somu. Ada dodol kong bacarita soal maso polisi. Jang sampe pake bayar-bayar kata, supaya ndak jadi cerita deng anak-anak. Betul. Ayo sekolah, makase Jokowi. Terima kasih. Tempo apa Jokowi Tomohon pe pengucapan? Iyo to, jangan Tomohon le baku iko dengan orang laeng. Kage minggu depan, nyanda? Cuma tau pasiar-pasiar. Oh, ta kira so mo baku iko deng Minahasa. Itu. So dekat le TIFF dorang. Oh iyo, Agustus kang, bulan depan. Oh, mungkin so mo biking satu kali sto di. Biking satu kali jo, supaya torang pigi satu kali, nya bola bale. Lanjut. Ya, ini ada dari Herdelin Bawoto. Oh, pagi, Baober, Om Utu deng Om Alo. Bicara tentang topik, ya no. Kiapa le? So malas tre mo bakomen. Dari? Lantaran so banya yang kena dusta. Jangan ada dusta di antara kita. Ah, so pernah le kata. So pernah le. Ayo, jangan ada dusta di antara kita. Berarti ta cuma curiga calo kwa ini. Iyo, ada tu bagitu kan biasanya katu oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Iyo, sudah ngana kase pa kita jo, lancar ngana. Sudah ngana kurang tunggu jo. Nanti ngana babale ulang sudah. Kurang trima hasil ngana. Pokoknya umpamanya ngana mo maso di dinas mana. Sudah, sudah ngana kase pa kita. Kepala dinas, kita pe om. Iyo tu. Jangan percaya tu bagitu. Sama katu dengan sekarang. Betul. Torang rekrutmen ini tentang anggota Polri. Itu, oh, so nyanda tu bagitu. Sekarang memang so teliti sekarang sebelum membeli, sama deng bajual produk dang. So itu dong bilang so musti BETAH sekarang. Iya. Bersih, transparan, akuntabel, deng humanis. Humanis. Bayangkan jo kalau bilang bersih, transparan. Nya ada sambunyi-sambunyi sekarang. Terbuka. Tabuka-buka samua, orang bilang manganga. Iyo. Ah, ini. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo, salam sehat. Yo. Biar le slogan penerimaan so bagus, mar kalo mental individu masih kurang, apa ini, bagudils. Oh, masih kurang bagus. Tetap masih ada tu mo bayar-bayar kalo mo maso Polri, kata. Soalnya pernah dengar langsung dari casis. Tetap ada tu bayar kalo so tatrima. Kalo dorang bilang lumayan goros, kata. Oh ya? Iyo. Tambahan mengenai kemacetan ini hari belum talalu macet, soalnya dengan pembagian zona domisili bisa mengurangi kemacetan. Karena kalo dari jao, ndak bisa maso di sekolah negeri favorit kalo ndak lulus jalur prestasi, deng sekolah swasta belum sekolah. Dorang rata-rata ada bawa oto kalo mo antar anak ka sekolah. Ulang tahun Manado ini hari? Kalo iyo, selamat ulang tahun. Iyo, ulang tahun Manado, 402. 402. Pasiar kamari. Selamat ulang tahun Kota Manado. Terima kasih, Baober, jaya selalu di udara. Oke, terima kasih. Terima kasih. Nya ada nama le ko ini. Tanpa nama, cuma nomor dang. Ya, ini ada dari Meci. Oh, Meci. Selamat pagi. Pagi, Ci. Om Utu deng Om Alo. Salam sehat. Semoga semua kata ada sehat-sehat dan rukun-rukun. Terima kasih dari Meci. Makasih. Oke. Ini selamat pagi, Baober. Bicara profesionalis polisi memang betul. Tapi profesional pungli dan nepotisme, kolusi, karena urus SKCK di Polda harus bayar, padahal polisi pe kesejahteraan so bagus. Kong itu doi for sapa? Terima anggota polisi musti koneksi orang dalam, kecuali ada keluarga pasti lolos, kata. Oh iyo? Masa le? Iyo dulu sto. Sekarang kan toh? Dulu. Iyo. Lain dulu, lain sekarang. Itu le. Iyo toh. Ini ada dari Chelsea. Iyo, pagi, Chelsea. Pagi, Om Utu deng Tante Tin kata, ini Om Alo. Tante Tin ada di Bali. Iyo, ada Iya, ada tugas. Urusan tugas. Bicara tentang optimalisasi rekrutmen anggota Polri, ya no, bamana e? Kiapa? Dapa lia jo. Tora lia tu siswa-siswa yang so lulus, so lulus sekolah, apalagi di kepolisian. Depe badan-badan banyak yang kurus. Hah? Berarti, iyo. Kalau baru memang begitu, kurus-kurus dulu. Banyak kurus kata. Tu laeng-laeng pe tegap-tegap, kiapa sampe lulus kata. Nanti batanya sabanta. Iyo, nanti batanya. Mau dia mau kurus, mau dia mau gode, nanti Chelsea batanya sabanta. Biasanya kan kalau baru-baru begitu kacili-kacili dulu. Iyo, kacili-kacili mar. Aduh, serta Lama-lama kalau so makang banyak, iya, oh, semua Apalagi kurus. Kalau dia so sekolah, no. Odo, depe badan so baisi. No, tu puru somo makmur. Iyo. Somo kamuka. Selamat pagi, Tim Ba Ober, Om Utu deng Alo. Pagi. Salam kenal selalu. Yo. Cuaca Kota Bitung cerah ceria secerah hati Tim Ba Ober. Mengenai topik, betul itu Tim Ba Ober. Mo maso polisi, banya tete benge. Buktinya kita pe keponakan yang ada di Manado dua kali so mendaftar. Pertama, nyanda lulus. Mar tetap mendaftar ulang. Bagitu jo, makase. Terima kasih. Ibu Fatmawati, Kota Bitung. Oh, dari Bitung. Selamat ulang tahun torang pe Kota Manado. Happy birthday. Yo, terima kasih. Yo, makase. Dari Oma Marice. Oma, selamat, Selamat pagi, Ba Ober. Yo. Om Utu deng Tante Tin, ada Om Alo. Ya, Ba Ober ini nda pernah kita lewatkan, selalu kita dengar. Tiada hari tanpa Ba Ober, sama deng tiada hari tanpa pengucapan. Kalamaring ada pigi di Ko? Wanga. Oh, Wanga, ngo. Sambutan deng jamuan serta depe bungkusan bagus. Aduh, Samua tiba dengan selamat. Pelayanan Bagus. Mantap. Maaf tu keluarga laeng ne, nyanda pigi akang. Nyari ki pigi. Iyo. Mar Oma Marice bilang, Oma Marice ini orang Luan kata. Oh, orang Luan. Oma Marice, kalau pengucapan Minahasa, so ba pesan. Oh, katu. Pa Tanta Debi Helsa. Oh, dekat, iyo. Pa Om Utu pe rumah dang. Oh, bagitu, eh. So pesan siapa? Pa Tanta Debi dang. Tanta Debi, oh. Iya. Siapa di sana lengkap? Di sana le kata lengkap. Oh, ada depe dodol, depe bulu. Ah, tinggal doi no, Om Utu. Oke, dang. Doi lama. Oh, makasih Oma nih. Makasih Oma. Siapa tahu Tanta Debi kase lebe. Ah, iya, betul, toh. Depe bonus dang. Ah, di sana kok banyak. Aduh, tuh. So Tanta De, Tanta Hesti, Tanta Hesti, Mak Yul, orang semua basiap. Lengkap, banyak dang, kang. Lengkap. Itu kan tinggal Tanta doi, no? Pagi, Om Utu, Alo. Pagi. Kantor pos hari ini pasti rame. Ya. Banyak yang mau baterima BSU. Terima kasih dari Mas. Ya. Oh, BSU. Ah, BSU. BSU bantuan apa itu? BSU, no? Iya. Bantuan, eh. Mar bae-bae. So terima tu dia jang setel ngoni mo pake for judi online. Banyak tu. deng boleh. Iyo, banyak kata tu yang ja pake-pake cuma te ada dapat te for mo bantu pa ngoni, mo pake for judi. Iya, toh? Betul. Kalau sampai dapa tahu, Ya. langsung dapat coret kasiang. Selesai. Ini ada dari Meiti. Pagi, Meiti. Selamat Pagi, Ba Ober. Iyo. Anak-anak sekarang so sekolah. Kong. Cuma kasiang kita pe anak kelas 1 SMA. Bagaimana le ini? Pigi pa tukang manjae, dia bilang besok. Kong pigi depe besok, dia bilang besok pagi-pagi jo. Lusa. Iya, do, Aduh, so hari Senin. Dia bilang nanti kita bawa no pagi-pagi. Ya sampe sekarang kasiang. Belum. Belum. Ya, terpaksa no. Biar bagaimana, ambe jo baju putih yang penting Bagitu dang, iyo, butul. So musti tau bacarita. Musti itu lo, iya, tuh. Do, berarti kalau mau jadi pala, cos, sekali-sekali kok datang kamari. Eh, lolos ngana ndak mau baober. Suruh dong baober dulu. Itu. Suruh bacarita di sini. Ini ada dari Fandi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Fandi. Selamat hari jadi Kota Manado tercinta yang ke-402. Iyo. Mari torang jaga depe keindahan alam. Oke. Depe nilai budaya, apalagi di tengah era yang semakin maju bersaing. Mantap. Semoga Kota Manado semakin maju berkelanjutan, oke, serta penuh kebahagiaan dan kesejahteraan bagi Luar biasa, torang semua masyarakat. Tetap jaga itu toleransi, ne, Oh, iyo, dan ciptakan suasana aman di setiap lingkungan. Betul. Iya. Iya, terima kasih, Fandi. Yo. Manado kan kota toleransi. Toleransi. Ini selamat pagi, Ba Ober. Kita pribadi ndak percaya. Apa itu? Maso polisi gratis, mimpi kali ye. Oh, begitu ya. Oh, maksudnya dia mimpi mo jadi, mo maso jadi polisi. Polisi. Akhirnya belum masuk jadi polisi. Akhirnya dia tabangun. So tabangun. Orang so sirang deng air. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Om Alo, salam sehat. Yo. Semoga saja rekrutmen Polri jang sampe dipersulit. Kita pe anak 2 tahun lalu ndak lulus karena tinggi badan katanya tidak memenuhi syarat. Itu jo, makasih. Ibu Olvi, Langowan. Oh. Sama deng tu tanta sapa itu tadi, ya. Kasihan. Itu kan? Tadi, kang. Cuma beda 1 senti. Cuma beda 1 senti. Siapa tahu ini tahun kata so tatambah senti. Iyo, so, sapa tahu gitu. Banyak mauru. Iyo. Dari Boy Boboy, selamat pagi, Baober. Yo, pagi. Utu deng Alo. Tante Tin ada di Bali kata, kang. Iyo. Penggemar semua di mana saja berada, salam sehat. Yo. Selamat menjalankan tugas, jaya selalu. Selamat pengucapan. Yo. Bagi yang pengucapan kalamaring, maaf nyanda pasiar. Iya. Tomohon kata hadir. Cuaca cerah. Oke. Palia. Mantap berarti, ya. Ya, ada Nova Nender. Pagi, Nova. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi, Om Alo. Hai. Selamat pagi samua, ne. Pagi samua. Nova Nender kata ada di Watu Lambot, hadir. Oh, kasiang. Semoga pengucapan nanti di Minahasa aman dan terkendali. Aman. Oh, iya. Lancar, lancar, ya, lancar. Dan buat anggota polisi bisa mengatasi keamanan. Terima kasih, ne. Oke, makasih. Salam. Eh, Pak rupa Ober. Kalamaring kita ada dengar itu ada yang mau pi pengucapan, kasih yang bukan kasih yang mau pi pengucapan, cuma dapa dola kata. Ah, cuma ada dapa dola. Dong dola di jalang. Ta kira ada dola deng dodol. Itu leh. Iyo. Dong dola. Eh, masih ada ndak ini? Ini dari... Soalnya apa? Kita so mo pi upacara ini. Oh, upacara. Heeh. Mau pi mana? Upacara di Tikala dang. Tikala. Oh, ih, so setengah lapang tadi lo. Oh, sudah dang? Iyo. Ya, terlambat. Terlambat dong, Ana. Ini dari Ahmad. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ada mo bilang di luar tanggung jawab. Eh, di luar tanggung jawab. Di luar topik. Ini Ahmad ini dang. Mo bilang kok ada dang tu jalang baru. Ah, di mana? Dari Minut ke Tondano. Heeh. Yang lewat... Lewat mana? Lewat apa jalang? Itu Minawerot. Aduh, depe jalang dapa tako nae-nae gunung terus. Mar gaga toh? Iyo, mar dapa tako kalau oto-oto atau motor-motor yang nyanda mampu, jangan lewat situ. Oh, tu jalang Oh, so ada jalang baru dang. Termasuk ekstrim. Oh, iyo, dolo. So ada jalang baru dari Paslaten, dari Minawerot Paslaten, ngana Oh, so gaga, eh? Ngana nae ke atas, tumbus pa Utu pe kampung. Oh, katu eh. Iyo, selama. Kiapa so dong so musim bikin tinggi-tinggi bagitu, bikin rata jo kwa. Rata jo kwa. Toh? Dia da kase kamari tu foto jalang. Oh, tolong. Oh, iyo, tu jalang tinggi sekali dang, dapa tako. Dapa tako, jadi katu musi hati-hati, kang. Iyo, pagi Baober, maaf. Pagi. Torang mo soroti kinerja motor-motor sampah pengangkut ke rumah-rumah warga yang ada di perumahan PDK Malalayang. Telah seminggu ini motor-motor sampah tidak muncul-muncul lagi menjalankan tugas rutinnya, padahal warga rajin bayar retribusi 40.000 sampah banyak dan 20.000 sampah sedikit. Tolong Pak Wali, so 2 minggu sampah berkelantungan di pagar warga. Trims, Rian. Oh. Oke, terima kasih juga. Ih. Sama deng pa torang leh. Ada dari Reiran. Selamat HUT Kota Manado, Om Alo deng Utu. Yo. Iyo. Heeh. Ada Lisa Tampi. Selamat pagi, Baober. Pagi. Juga. Selamat. Salam sehat jo, ne. Mudah-mudahan jo maso polisi so nyanda pake fulus. Itu jo, ne. Yo. Hahahai. Oke. Aduh, dia tatawa akang. Selamat pagi Om Utu, Om Alo. Kemarin ada tawuran antara Winenet deng Kelurahan Tandurusa. Tolong Pak Polisi, karena torang ba ojek so tako, jadi Pak Polisi tolong tangani, soalnya dorang pake panah wayer. So ada yang maso rumah saki karna ada kana panah wayer, orang Kelurahan Tandurusa. Aduh, kasiang eh, kiapa kong bagitu dang, kang? Terakhir sekali lo, lantaran so jam. Iyo, iyo. Ini ada dari Yulita Rompa. Selamat pagi Om Utu deng Om Alo. Cuaca di Kiniar kata somu-somu. Tentang topik, semoga jo taruna-taruna yang diterima jadi polisi yang profesional untuk menangani torang masyarakat. Oke, terima kasih. Terima kasih. Deng yang paling terakhir nih, Pak Bos, babale ulang mau tanya, apakah nilai seorang calon siswa polisi saat tes terakhir bisa diakses nilai masing-masing casis? Soalnya saat pantohir yang dites, kalau tidak salah, hanya tes kesehatan luar, ketegapan urat kaki, maaf. Iya. Oh, bagitu dang. Oke. Jadi nanti batanya jo sabantar nih. Ada depe narasumber lo. Iyo, siapa depe narasumber? Depe narasumber ini sabantar, ini ada torang pe Kombes Pol Slamet Waloya, SH, SIK, Kepala Biro SDM Polda Sulut. Ya, begitu. Depe host ada Yelin. Ada Yelin. Oke. Dia pe topik hari ini tentang optimalisasi rekrutmen anggota Polri guna meningkatkan profesionalisme. Profesionalisme. Oke, terima kasih. Bagitu jo, ne. Yo. Begitu jo, ne. Oke, nanti tong baku dapa ulang. Baku dapa ulang. Terima kasih. Iyo. Makasih samua. Utu deng Alo mohon diri. Oke. Nanti baku dapa eso lo. Iyo. Iya. Baku dapa ulang terus. Selamat pagi. Iyo. Dah. Salam sehat, dah.